Asante. Ai, wambe vaveta wata yu. Vandu vetawa kwa Kalinde Ndianĩ. Ũsĩ wa Kĩmini. Kwa ũsĩ ũũ nĩ wa Yu, ũsĩ ũkwatanĩe vava. Ũla wĩsĩle mũndũ, nĩ wĩtawa Kĩkuũ. Naw'o? Naw'o nĩ wĩtawa Manenoni. Ĩndĩ vate kwa confidence, vale komani. Na Ndienu nĩyo kwa Kalinde. Nĩ wĩtawa kwa Kalinde. Na yu ĩtanyata na ĩthembo yĩla ũmbĩa. Yu Ndienu nyondo nĩw'aa, nũndũ ndĩ na myaka mingĩ mũno. Nĩw'aa yaĩ maimũ. Asu metawa ma Kalinde. Kalinde ndĩsĩ ya ĩmwe ya mũthemba kana, lakini nĩyokaa kũthembewa. Na vatw'ĩka moko ũthemba vaa ndianĩ? Aiye, matoka ũthemba vaa ndianĩ. Nĩngĩ maimũ maikalaa, tila mekalaa kĩw'ũnĩ. Aa ma kĩw'ũnĩ. According to my understanding, maimũ mekalaa kĩw'ũnĩ. Kwoou, maimũ ala mathembewa mekalaa vava. Lakini ĩthembo, ĩthembo nĩyo yĩ vaa. Kwoou andũ mathembaa vaa ye, kana aimũ ala me vaa yu mathembewa maikekata? Mathembewa ĩvinda ya tela kwĩ mĩnao makwenda mbua, ĩvinda ya mawau kwendeka, yani pandemic sya mũthemba. Kwoou vaa nĩvathembewa andũ matenda mbua, nĩvathembewa kwoka mĩimũ. Ĩĩ, kwoka mĩimũ, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩĩ. Okay. Na yu nĩyo waja yĩtawa kwa Kalinde. Ve kĩndũ kĩmwe kyaetawa vaa mamina ũthemba? Yu nditonya confirm kana ve kĩndũ kyaetawa. Bwana Boniface, kwa ũka wĩmbelekye, wambĩa Ndienu yĩkaa ata ĩũlũ wa kyana? Ndienu, twasye nũndũ wa kũeka, wa kũthemba ũka ĩthembo yĩ, yĩna incident, instances sya Mbanga sya syana. Mbanga sya syana syo. Syana. Ndia. Ikakwia nthĩnĩ. Ikakwia nthĩnĩ. Na kĩmwe, yu andũ matataa malinde ndia kwa kũvanda kĩtwee. Lakini the next mbua, yũkaa ĩkakua tu kyonthe mavandie. Ĩkatia ũndũ kyakwĩana. Ũndũ vai. Na wĩatya kwa mwaka nĩ valiko kana nĩ myaka yana? No ĩtina we vinda, nũndũ wa kwĩtha andũ matikũmbusavu mũno. Ũkethĩa ũkalika no mũkwatye pana, vai ũkani. Kwoou myaka ĩna kwĩ ĩtina. Ũsĩ vaa nĩvanethĩa mpango kasyana mũno, kana pa. O na ingĩ maviwa na kũwa maingĩ manokaa kwosela these. Manokaa kwoselwa va? Yeah, around these area. Vaa kwa Kalinde. Okay. Kwoou wethĩa nĩ ta indo isu sya tene, thembo ĩno ta yĩendee kana? No ta nzĩa ya kũandwa, twasyo. O kwĩ ũla wĩw'aa mũndũ aitava, aitavĩwa, alea kũĩva. Na yu nĩneew'e waweta wathani mũna, wakala kamwĩlĩ, aĩtya ata? Ĩĩ, no wathani ũnatw'ĩkaa wa keletu, kana kamwe, kana kasama vaa nthĩnĩ. Na wethĩa vaa kĩsionĩ ve mũndũ, keletu kamwĩlĩ kamũndũ. Nĩko kathanaa kayasya, ũsu nĩ wĩa wa maimũ ala methĩawa tene ma Kalinde. Ĩĩ. Kama meyosei. Na bado nĩvakwĩsa kwĩthĩwa syana ingĩ ilĩ. Nĩ kĩndũ kĩto confirm, lakini kawetyu. Ĩĩ, kathi nĩvatonya kwĩthĩa ve ikwingĩlĩthya syana ingĩ ilĩ. Maimũ asu maĩ matwaa va mayose. Na yu kana iche, nĩ kana maimũ make kwĩyosea vekwata. Yu detail ya kaya akwata, nĩwĩsĩ andũ ala maĩle kwatĩa syĩndũ isu na andũ ala mesĩsie kamba. Yu andũ ala metĩkĩle Ngai, nĩwĩsĩ metonya kwambĩa ũthi ũkũlya tĩka atomboya. Ĩĩ. Okay. Au kuti kĩndũ kyaya. Na yu nũkwona ve ĩvinda yĩvika, ĩndĩ mamanye ũvoo ũũ, mamanye nĩ kyaũ kĩendee. Yu ase ala me mamanya ũvoo nĩ mata mathelile. Na ala mathiiwe yu maena nini. Ata methĩa makwatĩĩu. Ĩĩ. Na ngatw'a mangi ave thĩna, mbeũ ngatw'a. Ai, mangi ate thĩna. Mangi ona ti pesa na tindi ya kũtema ti kũvavĩ. Okay, asante. Asante. Nĩ asante. On behalf of Akamba Cultural Center mbaitũ, nĩ kũũ kũndũ kwĩtawa Mĩthumoni. Na twĩvikĩte ĩthembonĩ ya kwa Kalinde. Na nĩyo yĩmwe ĩkwatene na ndia ĩno, yĩ vaa ũsĩnĩ wa Mathayonĩ, vala Kĩkuũ na Mathayonĩ ikomanĩe Manenonĩ. Na nĩvo tũkwĩwa vaa ndianĩ ĩno, ve aimũ ma Kalinde na nĩmaendeeye na kwĩyosea, nĩmonosie kana, na kwoou mo wathani. Kana ve ingĩ ilĩ kyĩkwĩsĩwa. Kwoou yu tũtitonya ũmanya, lakini ũu nĩw'o kũilyĩ. Nĩ asante. Baba, twesela woti. Oye. Ĩĩ, nĩsĩ nake nĩwe na kwekeni. Ĩkĩmĩa kona, wĩna kũlya yu. Ya. O tũnakũlya ũndũ andũ mambĩĩthya apa. Kũtesela woti. Oye, kwa ndavye peka wada, peka wada. Ĩ vaa vatw'ĩkaa ũtukũ vateselawa. Wesĩla ve syĩndũ wasyona, either saa ingĩ nĩw'aa ĩndĩ nethĩa yakanĩte mwaki ũkethĩa vatĩsĩlĩka, kana ũkoĩw'a andũ matina nthĩnĩ. Kana ũkona andũ mekĩe ngũa nzaũ na syĩndũ ingĩ ite, yani, ivw'a no maimũ itekũelewa. Na nthĩ syate syasembana sya andũ, na wasyona, waĩ wavika mũsyĩ ũkaripoti. Ũtavya asee ala akũnĩ kana manyano mathavĩkana nakyo. Ĩĩ, nyie ĩnakomanya nĩ incidents ĩmwe twĩsĩle vaa kũtukũ. Twĩ syana nini, tũmĩtwe kũkethany'a kwa my aunt, kwa the other side. Ĩtwavasembanĩw'e vaa na andũ tũtamene. Twavika mũsyĩ twĩ atele mũno, vaa kĩndũ saa ilĩ. Na ĩndĩ ĩla twatavisie ya ũmwe maitũ noonie moosa tũswii, matilanga ngingo. Na none ĩndĩ mathĩĩsya. Syĩndũ isu nũndũ matũie, yu tĩkalio, yu ũkalio weta, na ĩkalea kwĩ kũu. Nĩ kũkũ affect. Yu kĩtonya kũ affect ata? Rĩngĩ tũtũmo me syĩndũ sya affect andũ, maybe ũkomete ũkona ũtĩkalĩ, ũkona andũ maũkũsumbũa. Kana andũ makwatĩe. Yu wethaa wĩta nasi wĩse kwĩtha siĩsa kũkwatĩe. Na nũlilikana ũndũ wathĩĩkye? Ũkwathĩĩsya ndililikana, nũndũ atila ngingo nonisya, aendie kwathĩĩsya mũvea weka, ndĩsĩ ũndũ wathi, waisye. O, ndaaũka mbaka vaa? Aiye. Na ũla kini syathĩw'a, no wia asu syathĩw'a aku mũvea ũtalikĩte mũsyĩ. Nĩkyo tũswii twendaa nthakame ĩkatũku na ĩte ĩkũku. Amaimũ, ela nĩmemwatĩe mang'wie ĩku, mesyoke aku. O nũndũ saa isu wamona no makwatĩe. No makwatĩe. Ĩĩ, na nĩ kũsumba ũkomete. Ĩĩ. Oh, good.